الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فيا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял жамагӀат, хириял диналъул вацал, нилъеца цебесеб рузманалда абун букӀараб хӀалалъ, жакъа нилъер гьабизе бугеб, баян гьабизе бугеб вагӀзаялдасан бугилан абун, жиб шаргӀалда бищун къабихӀаб мунагьалдасан инсанас жиб гьабулеб, дуниялалъул рокъоб жибги кколеб, гьеб зинаялъул хӀакъалъулъ бицин. Гьеб щибги кколеб хӀакъикъаталда зина? Жакъа къоялда жаниб гьаб зинаялъул хӀакъалъулъ бицине щай кколеб бугебилан абунани, дол врачал гӀедегӀула эпидемия абун цо халкъалда гьоркьоб цо унти жиб цоцазда бахун ине бугонани, доз карантин абун ва гьединанго хӀакъикъаталда школаби ва учреждения къала, гъоб бакӀалда гъоб вирус абураб жо нахъе босиялда гӀемераб хӀалтӀи тӀад гьаризе букӀине. Гьединанго жакъа къоялда жаниб ккола, хириял диналъул вацал, гьаб зинаги халкъалда гьоркьоб бугеблъун бугеб эпидемия. Жакъа нилъеда хӀакъикъаталда гъоб гьабуларел чагӀазда жиб лъазеги лъалареб ва гьединго гъолъул мунагьги жодода хатӀулареб, амма гьабулел гьеб зина жодоца гьабулеллъун бугел гӀадамалилан абунани, гьел чагӀи ккола, хириял диналъул вацал, гӀодорегӀанал, басра-хӀакъир, дуниялалдаго жалго жидецаго гьарурал, къиямасеб къоялъ Аллагьас гьарилалде цереккун. Щайгурелъул хӀакъикъаталда гьеб зина буго, хириял диналъул вацал, жиб нилъеца вагӀзаялъул авалалда абухъе, бищун къабихӀаб мунагьалдасан жиб кӀудиял мунагьаздеги гъорлъе кколеб, живго жинцагоги чӀвалеб ва гьединго метер къиямасеб къоялъ жужахӀалда жанив рехиялъе сабаблъунги живго жинцаго гьавулеб. Гьелъул хӀакъалъулъ, хириял диналъул вацал, عن أبي هريرة وزيد بن خالد، гьездасан бицунеб буго, رضي الله تعالى عنهما، أنهما أخبرا، гьел кӀияцаго бицана, أن رجلين اختصما إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цо кӀиго дагӀбадилев, ай дагӀбадул рукӀанила, ва гьел аварагасухъе рачӀанила, صلى الله عليه وسلم. فقال أحدهما: يا رسول الله، اقض بيننا بكتاب الله تعالى. Я Бичасул аварагилан абулеб гъос, нижеда гьоркьоб Аллагьасул тӀехьалдалъун хӀукму къотӀейилан абун. وقال الآخر وهو أفقههما: أجل يا رسول الله، اقض بيننا بكتاب الله وأذن لي أن أتكلم. Гъов цоясги абулеб буго: «Уйла, я Бичасул авараг, нижеда гьоркьоб Аллагьасул тӀехь Къуръаналдалъун хӀукму къотӀейилан абун ва жиндиеги кӀалъазе изну кьейилан абун». Аварагас абула, صلى الله عليه وسلم: «تكلم، кӀалъайилан абун». Гъов чияс абулеб буго, аварагасдасан, صلى الله عليه وسلم، кӀалъазе изну тӀалаб гьабурав чи, тӀалаб гьабуравлъун вугев чи, гъос абулеб буго: «Жиндир вас вукӀанила гьав чиясул рокъов гьас ужраги кьун гъосул гъула хӀалтӀулев. Гьав жиндир васас гьасул хъизаналъе зина гьабун бугила». فأخبروني أن على ابني الرجم، жинда абунила, жиндихъе хабар щванила, жиндир вас, ай жеги рукъалда вуссинчӀев жиндир вас, ражмуги гьабун чӀвазе кколевилан абун. Ай ражму абуралъул магӀна буго, жив чӀимихги речӀчӀун чӀвала, шаргӀалда гьединаб хӀукму буго, бусурбаба хӀукумат букӀарабани, жакъа хӀакъикъаталда гьеб ражму нилъер гьанибги хӀалтӀизе рес букӀана. Нилъ бусурбабазул хӀукуматалда жанир гьечӀолъиялъ, гьелцинги ражму нилъеда тӀаса ккола. Амма къиямасеб къоялъ гьеб жинца тавбуги гьабичӀого гьеб хӀалалда нагагь хванани, гьелъул гучаб гьев чиясе гӀазаб букӀун буго жужахӀалда жаниб. Гъов чияс абулеб буго, жинца гьелъул бакӀалъ кьунила 100 чахъуги ва гьединго цо гъаравашги тархъанила, ай жиндир рикӀкӀараб гъаравашги кьунила. Ва гьелдаса хадуб жинца гьикъанила гӀилмуялъул агьлуялдилан абулеб гъос. Ва гьезда жиндиги абунила: «ХӀакълъунго дур васасда гьеб ражму гьабун, чӀимих речӀчӀун дур вас чӀваларо». Гьесда щиб жоха бугеб? Гьесда бугила 100 хӀад кьаби, ай 100 тӀил кьаби. Ва цо соналъ жив вугеб бакӀалдасан гьеб цо соналъе бакӀалги те, ай жив гочун цогидаб бакӀалда ине кколила. وإنما الرجم على امرأته، амма ражмуилан абунани, чӀимих речӀчӀун чӀвазе кколила гьесул хъизан. Гьел гьесул хъизан абун, хитӀаб гъов чиясул хъизаналда гьабун. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، аварагас абуна, жинда салат-салам лъеяв, хӀакълъунго дуца кьураллъун ругел жинца нужеда гьоркьоб Къуръаналдалъун, ай Аллагьасул тӀехь, гьелдалъун хӀукму къотӀизе бугилан абуна аварагас, صلى الله عليه وسلم. أما غنمك، хӀакълъунго дур чахъабилан абунани ва дур гъаравашги духъе нахъе руссинаризе кколарила, нахъе руссинаризе кколилан. وأما الذي على ابنك، дур васасдайилан абунани, гьесда кьабизе кколел 100 тӀил, ва цо соналъ гьевги ине кколел росулъа яги гьев вугеб бакӀалдаса къватӀиве. Ва гьединго гъусул, ай гъой чӀужугӀаданалдаги ражму гьабизе Унайс абулеблъунги чиясда амру гьабуна, гъулда ражму гьабизе, ай чӀимихги речӀчӀун гъой чӀвазе, гъой гъудинаб чӀимихги речӀчӀун гъойги чӀванила. Факъад байяна Набий саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьаб бакӀалда, хириял диналъул вацал, аварагас жинда салат-салам лъеяв нилъее баян гьабуна, щиб жо кколеб зина. Щиб жо кколеб жинца зина гьабурав чиясе бугеблъун бугеб хӀукму ва гьединго зина гьабурай чӀужугӀаданалъеги хӀукму. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, хӀакъикъаталдаги гьаб тӀил кьаби букӀананиги, ражму букӀананиги, гьаб кӀиябго хӀехьезе жакъа шаргӀалда кӀоларо. Ай, инсанасда дуниялалъул рокъой гьеб шаригӀаб хӀукму жинда хӀехьезе кӀоларо гьел чагӀи, ай, гьел чагӀи хола. Гьел хой хӀакъикъаталда лъикӀабги буго. ХӀакъикъаталда лъикӀаб буго щай, щайгурелъул, жинца зина гьабурав чиясул мунагь, жинца гьеб тавбу гьабиялъул ккола, жинца 100 тӀил гьесда жинда кьаби. 100 тӀил хӀехьезе кӀванани, гьев чӀаго вугев хутӀани, гьебги гьесие лъикӀаб буго. Амма 100 тӀил хӀакъикъаталда кьабулев чиги къуватав вукӀуна, кьабулеб тӀилги хасаб букӀуна. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, 100 тӀил хӀакъикъаталда жакъа хӀехьезе кӀолев цӀакъ къанагӀат гурун чи вукӀунарила. Гьелцинги гьединаблъун бугеб тавбу буго, хириял диналъул вацал, жинца зина гьабурав, рукъалде вуссинчӀев чиясда яги юссинчӀей чӀужугӀаданалдаго 100 тӀил кьабула, рукъалде вуссарав бихьинчи вукӀа, чӀужугӀадан йикӀа, гьезие ражму гьабула. Ай, гьаниб цӀиналда щвезегӀан ракьулъги лъола, цӀиналда щвезегӀан ракьулъги лъун, гьезда халкъалъ гамачӀги речӀчӀо. ГамачӀги речӀчӀун чӀвала гьеб. Халабихъе, хириял диналъул вацал, жакъа чан чи чӀвазе кколев нилъеда жанив? Щивав чиясдехъа жиндиего суал. Жакъа ругони нилъедаги гьоркьор жиндир хӀалалаб чӀужу рокъойги тун, хӀарамаб гьан жинца кваналев, хӀарамаб къагӀидалъги ун, жинца гьеб зина гьабулев. Гьединаб жиндие ражмуги гьабун гьеб чӀвазе, жиндие хӀукму къотӀунгутӀиялдалъун вохунги вукӀине бегьуларо инсан. ГӀодизе ккола, жо щибаб къойил тавбуги гьабун Аллагьасде вуссине ккола, хириял диналъул вацал, жинца зина гьабурав бихьинчи вукӀа, чӀужугӀадан йикӀа, батӀалъи гьечӀо. Къуръаналда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Аззанияту ваззани фажлиду кулла вахӀидин мингьума миата жалда». Жинца зина гьабурай чӀужугӀаданги, жинца зина гьабурав бихьинчиги, нужеца гьезда 100 хӀад, 100 тӀил кьабейила. Гьединан абулеб ТӀадегӀанав Аллагьас, хириял диналъул вацал, Къуръаналда жаниб: «Ин кунтум туъминуна биллагьи вал явмил ахир». Нуж Аллагьасдаги божулел, Аллагьасдаги иман лъолел ратанани, ахир къиямасеб къоялдаги иман нуж лъолел ратанани, нужеца гьеб 100 тӀил гьезда кьабейила. Гьел руго рукъалда руссинчӀел, рукъалда руссарацал жодоца зина гьабунани, гьезие ражму гьабе, ай чӀимих речӀчӀун чӀвайила. Ва гьединго, хириял диналъул вацал, нужеца гьезие нугӀлъиги гьабейила, гьезда ражму гьабулеб заманалъ яги тӀил кьабулеб заманалъ, ай нугӀлъи абун, халкъалда цебе гьабейила гьезие. ХӀакъикъаталдаги, хириял диналъул вацал, инсанасе бищун жинда унтулеб, бищун жиндие захӀматаб жо букӀунила, халкъалда цебе жиндие хӀукму гьабулеб мехалъ. Гьеб жинда кьабулеб тӀилги хӀакъикъаталда хӀехьезе хӀадурал рукӀун инсан, амма халкъалда цебе жинда кьабулеб бугони, гьеб жигиги унтулел гьесда. Гьединго, хириял диналъул вацал, гъоб цогидазе мисаллъунги букӀине. Нужеца гьеб тӀил кьабулеб мехалъги, ражму гьабулеб мехалъ, ай чӀимих речӀчӀун чӀвалеб мехалъ, нужер халкъалъ гьел чагӀазе нугӀлъи гьабейила. Ай, нугӀлъи гьабин абураб гъоб бакӀалда нужеца гӀахьаллъи гьабиле гьезда гьеб кьабулеб мехалъ, гьеб кьабулеб лахӀзаталъ халкъалде балагьиялдалъун жодоца гьабураб мунагь, гьеб мунагьалъул къабихӀлъи жодода лъазе букӀин. Гьединго, хириял диналъул вацал, аварагасухъе ячӀуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо чӀужугӀадан жий лъимадудеги. Гъолъ абула: «Я, Бичасул авараг, жиндихъа зина кканила». Жинца зина гьабунила, жинда цинги тӀилищ кьабулеб, ражмуйищ гьабулебилан абун. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъолде: «Мун цин лъимерги гьабун ячӀа». Лъимерги гьабун ячӀун гъой. ЯчӀараб заманалъги абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб лъимер цо кӀиго лъагӀалилъ хьихье. Ай, гъоб жиндир эбелалъул рахьалдасан борчӀизегӀан, гъолдаса хадуйги ячӀун гъой, гъолдаса хадуб ражму гьабула, ай, чӀимихги речӀчӀун чӀвала. Гъура рукӀарал цо-цо асхӀабзаби, радияллагьу тагӀала гӀанхум, гъол цо гъой гӀодойгӀан гьаюра хӀисабалда, релъанхъизин абун лъуна. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Нуж релъанхъуге, нужеца гӀодойгӀан гьаюге, хӀакълъунго гьелъ гьабураб тавбу жиб бикьанани, дуниял дугев щинав чиясе гьеб тавбу щолилан», – абун. Халабихъе, хириял диналъул вацал, кигӀан кӀудияб мунагь жиб бугеб, гьеб жиб ражму гьабун чӀваялдалъун БетӀергьан Аллагьасе жиндир чурулеб бугеб. Гьелъул гьанчи жакъа нилъеда лъазе кколеб жо буго, хириял диналъул вацал, жинца зина гьабурав бихьинчи вукӀа, чӀужугӀадан йикӀа, шаргӀалда рекъон Аллагьасда цере кӀиялго гьел гӀодоргӀан руго. Нилъеда жаниб букӀуна, чӀужугӀаданалъ цо гьединаб басра хӀакъир гьабураблъун буго, гьеб зина жинца гьабунани, гъой халкъалда цее йортула. Амма зина гьабурав бихьинчи гъосул хӀакъикъаталда чӀухӀи букӀуна жинда жаниб. ЧӀухӀи кин букӀунеб? Жакъа кӀудияв херав чиги лъугьинхъин вуго, гӀолохъанав чиги лъугьинхъин вуго, жинца гьабураб доб киданиго гьабураб зина доб ракӀалде щвезабизе. Доб букӀанила цӀакъ лаззат бугеб заман, гьуинаб заманилан абун бицине лъуна жиндир гьумра. Хириял диналъул вацал, хӀурматияб жамагӀат, нужецаго гьабураб мунагь нужедаги Аллагьасдаги гьоркьоб те. Нужеца гьеб цогидазда бицанани, гьел чагӀи рукӀин руго нужер къиямасеб къоялъ нугӀзаллъун, нужеца гьабураб мунагь, гьеб тахӀкъикъ гьабизе, гьеб хӀакъаблъун гьабизе Аллагьасда цебе. Гьецинги жакъа чӀухӀун бицуна, гӀолохъаби рукӀа, кӀудиял чагӀи рукӀа, цинги жодоца гӀолохъанаб замана гьабураблъун бугеб гьеб кӀудияблъун бугеб мунагь. Гьеб бицине бегьизеги бегьуларо, бицине хӀакъикъаталда бицани, гъол чагӀадаги абизе ккола нужецаги гьеб жиндихъе гьедин, амма нужеца лъиданиги бицунге, жинца тавбу гьабун жо Аллагьасде вуссанилан абун. Гьединго Къуръаналда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, хириял диналъул вацал: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. ХӀакълъунго нуж зиналда гӀагарлъугеян абуна ТӀадегӀанав Аллагьас. ХӀатта нужеца зина гьабугеян абичӀо гьаб Къуръаналда жаниб, гьаб аяталда жаниб, гьелде гӀагарлъицин гӀагарлъугейилан. Гьелдасаги нилъеда бичӀчӀине ккола, хириял диналъул вацал, гьеб жиб гӀодобегӀанаб, гьелдаса гӀодобегӀанаб мунагь гьечӀеблъи ТӀадегӀанав Аллагьасдаги аскӀоб ва гьединго нилъеда халкъалдаги жаниб. ХӀакълъунго гьеб зина гьабиялъ гьев чи жив Аллагьасул ццин бахъиналдеги ва гьединго живго хвеялдеги жинца рачунила. وساء سبيلا, жиб гьеб зина гьаби хӀакъикъаталда бищун квешаб нухаздаса нухги бугила гьеб. Жив метер къиямасеб къоялъ жужахӀалъуве гьеб мунагьалъе жив цӀазе вугев. Гьецинги, хириял диналъул вацал, хӀакъикъаталдаги нилъер мазгьабалъул имам, имаму ШафигӀияс абулеб буго: «إن الزنا دين إذا أقرضته كان الوفاء من أهل بيتك فاعلم». ХӀакълъунго зина гьаби гьеб бугила налъи, дуца къарзлъун кьураб. Мисалалъе, нилъерги букӀуна гӀарац къарзалъе кьураб мехалъ, гъоб гӀарац нилъехъе нахъе буссинабула, гъоб нилъеца кьуралъун вугев чияс. Имам ШафигӀ, нилъер мазгьабалъул имамас абулеб буго, хириял диналъул вацал, гьеб зинаги гьеб къарзалъе кьураб жоялда релълъин гьабуна, гьеб нужехъе нахъе буссинабулила, гьеб нахъе бачӀунила гьеб. Ай, من أهل بيتك, гьаб буго нилъеда унтизе ккараб бакӀал. Жакъа жинца зина гьабураблъун вугев чияс тавбу гьабулеб гьечӀонани, من أهل بيتك, ай, дур рукъалъул агьлуялда гьеб бихьичӀого букӀунаро. Зина гьабулев чиясул ТӀадегӀанав Аллагьас гӀумру халат гьабулила. Гьесда бихьизе букӀине жиндир гӀумруялда жаниб, жиндир рукъалъул агьлуялъеги гьеб гьабизе. Гьецинги, хириял диналъул вацал, жакъа жинца цо чӀужугӀадан йикӀа, ясгӀадан йикӀа, хӀакъикъаталда жинца басра хӀакъир гьаюригунани, гьесда лъазе ккола жиндир рукъалъул, жиндирго чӀужу, жиндирго яс, жиндирго яц, гьелги басра хӀакъир цогидаз гьаризе рукӀин. Гьеб жо бичӀчӀине ккола жакъа нилъеда. Щай нилъеца цогидал гъол басра хӀакъир гьарулел, амма бокьарав чиясда гьикъиха, жиндие бокьилищ гьеб жо гьаризе жиндирго агьлуялъе, тӀоцевесеб иргалда дие, цинги бокьиларо дидасан байбихьун, щивав нужееги бокьиларо. Жакъа щайха нилъеца гьеб гӀодобегӀанаб мунагь гьабулеб бугеб, хириял диналъул вацал? Гьеб цогиги абулеб буго имам ШафигӀияс: «من يزن يزن به ولو بجداره». ХӀакълъунго цо чияс, нужеца хал гьаби гьалъул хӀакъалъулъ, жинца мисалалъе босун, зинаги гьабун, тавбуги гьабун Аллагьасде вуссананиги, жиндирго рукъалдасан гьеб бихьичӀониги, зина гьабулев чи жиндирго рукъалъул къедалда аскӀоб зина гьабичӀого гьесул хутӀиларила, ай цогидал гӀадамаца. Гьесул рукъалда аскӀорги рачӀун, жиндирго рукъалъул агьлуялъе гуреб. Цогидал чагӀаца гьесул рукъалда аскӀоб, ай гьедагӀанги гьев чи гӀодовегӀанавичӀого толарила жинца тавбу гьабунаниги. ГьедагӀанги нилъеда лъазе кколеб мунагь буго, хириял диналъул вацал, гьеб зина, жиб хӀакъикъаталда гьабиялдалъун, жиб нилъго нилъецаго дуниялалдаги гӀодорегӀан гьарулел метер къиямасеб къоялъ, гьелдалъун Аллагьасул гучаб гӀазабги букӀунеб. Гьединго, хириял диналъул вацал, хӀакъикъаталда цересел рузманаздаги нилъеца абун букӀана, гьеб зина гьабиялдалъун инсанасде тӀаде бачӀуна балагь, щиб балагьилан абунани, жакъа Россиялда бугила 1 миллионгӀан чиясда СПИД унти. Гьеб унти буго жиндие дару гьечӀеб, жиб сахлъулареб. Гьеб унтиги гуро, хириял диналъул вацал, хӀакъикъаталда гьеб буго балагь. Гьеб буго балагь ТӀадегӀанав Аллагьас дуниялалдаго рещтӀараб. Статистикалда рекъон хал гьабураб мехалъ, рос-лъади, жив мисалалъе шаргӀалда рекъон, нилъеца мисалалъе нилъедаго жаниб абила, Дагъистаналда жаниб, дица дуе гьай яс кьуна, дица гьейги къабул гьаюна. Гьеб буго магьариялъул бищун къокъаб къагӀидаха. Инсуца абунани васасде, ай, гъов жиндирго вукӀине вугев дурцасде, дица дуе гьай яс кьуна, гъос абуна, дица къабул гьабуна, гьеб бакӀалда магьари буцӀцӀуна. Гьанже хутӀараб лафз жиндир мисалалъе босун гьединаб къагӀидаялъ абизе, суннатаб къагӀидаби, гьелъул рукнаби, лъабго нухалъ абиги гьеб гуреб цогидал. Гьеб рос-лъади хӀалалаб магьариги лъун гьабураб, цинги гьеб рос-лъадиялда СПИД унти гьезда гьечӀила. Цониги рос-лъадиялда гьоркьоб СПИД унти гьечӀо. СПИД унти лъида бугеб? Гьел чагӀи руго, хириял диналъул вацал, хӀарамаб къагӀидаялъ жодоца гьеб мунагь гьабураллъун ругел гӀадамал. Гьеб жодоца зина гьабулел чагӀазда букӀуна гьеб СПИД. Гьецинги гьебги нилъеда бичӀчӀине ккола. Гьединго, хириял диналъул вацал, нилъеца цересеб рузманалда абун букӀана, Дагъистаналдаги Россиялда, нилъер Россиялъалха кӀудияб бакӀал букӀин, 144-ялдаса цӀикӀкӀун миллион гӀанчи вугеб бакӀал буго Россия. 1 миллион чияс бугел СПИД. Дагъистаналда гьеб буго статистика 14-билеб сонха. 14-билеб соналъ букӀанила 500 гӀанчиясда СПИД унти. ЦохӀо январалдаса бахъараб маялда щвезегӀан 117 чиясда букӀанила СПИД унти Дагъистаналда жаниб. Гьанчи гьеб хӀакъикъаталда гъол врачаца абулеб буго, къойидаса къойид гъолъул процентное соотношение, ай, гъоб цӀикӀкӀун гурого, дагьлъулги гьечӀила. Щай гъоб, щайгурелъул нилъеда гьоркьоб мунагь цӀикӀкӀун букӀиналъул гӀаламат буго. Гьаб гӀодобегӀанаб, цингиги гьеб мунагь нилъеда гьоркьоб цӀикӀкӀун букӀиналъ, гьелъул, цингиги гьеб численность, ай, гъолъул цӀикӀкӀи гьеб дагьлъизе рес гьечӀо цӀикӀкӀун гурого. Гьецинги, хириял диналъул вацал, жакъа нилъеца тавбу гьабизе ккола. Нилъ Аллагьасде руссине ккола. Нилъер хӀакъикъаталда нилъеда лъала, гьаб дуниял, мисалалъе босун, доб цере ккун рукӀарал аварагзабаца, гӀалайгьимуссалату вассалам, цинги 300, 400, 1000 сон балел рукӀарал доз. Жакъа нилъеца гьеб баларелъи лъала нилъеда. Нилъеда лъала бищун нилъеца бани 80, 90, 100 сонха. Гьеб 100 соналда жаниб, нилъеца цо мунагьги гьабун, гьеб мунагьги баччун, тавбуги гьабичӀого нилъ Аллагьасе цере рахъун чӀезе ккараб гӀадинсе жо гьаб нилъер дуниял гуро, диналъул вацал. Гьеб дица нужеда якъинго, гьеб дица нужеда рачӀчӀун абулеб жо буго. Гьецинги гьединаб мунагь хӀакъикъаталда кколеб буго жакъа нилъеца гъол гӀолохъаби, гӀисинал гӀолохъаби. Гьезда жаниб бихьидал гьеб мунагь бугеб. Ва гьеб цинги жиндир заманалъ эбел-инсуца рукъалъ руссинарун гуртӀи. Жиндир заманалъ гъол ясалги рукъалъ ккун гуртӀи. Цинги гьаб хӀакъикъаталдаги, хириял диналъул вацал, росасда ругел руччаби гьаб жо дица кутакалда гӀажаибаб жо букӀана, росасда ругел яс гъол руччабиги гьелги хьвадул ругилан абун. Цинги хӀакъикъаталда гьеб цогидаб миллаталъул хьвадул рукӀунарханани жакъа магӀарулазулги руччаби гьелги хьвадул ругила, росасда ругел руччабиги хьвадул ругила. Гьебги хӀакъикъаталда, хириял диналъул вацал, нилъее жакъа кӀудияб балагь буго нилъеда жо лъалареб. Гьале бакӀалда мисал босун, щибаб пакда рачӀарал гьал кӀудиял чагӀаца дугӀа гьабула, я БетӀергьан Аллагь, гьаб рос тӀаде рачӀунел тӀабигӀиял балагьадаса гьаб росуги цӀунилан абун. Гьабуларищха щивав чияс? А гъол жодоца зина гьабулеллъун ругел чагӀи ккола, гьитӀинав вукӀа, кӀудияв вукӀа, руччаби бихьинал батӀалъи гьечӀого рукӀа, гьел чагӀи ккола гьагъаб балагь тӀаде цӀалеллъун ругел чагӀи. Гьелцинги гьал кӀудиял чагӀазул букӀа, мискинзабазул букӀа, гьеб дугӀа гьабулел чагӀазул дугӀа гуребани, гьаб росу букӀа, гьаб шагьар букӀа, гьаб Дагъистан букӀа, хириял диналъул вацал, дуниял букӀа, гьаб кидаго цебего БетӀергьан Аллагьас кӀалугъукье чӀвазабизе букӀана. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, ахиралдаги абила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис, гьалъулги нужеца пикру гьабе: «لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن». Жив инсанас зина гьабиларила, зина гьабулеб хӀалалъ ТӀадегӀанав Аллагьас гьев чиясдаса иман бахъун гурого. Имангун цадахъ зина гьабизе рес гьечӀо чияс. Гьелцинги гьеб бакӀалда нагагь хванани щиб гьабилеб? БитӀахъе жужахӀалъ угьунаха гьев чи. БитӀахъе. Дова гьанив гъвачӀого. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, хӀакъикъаталда нилъеца нилъ кантӀизеги ккараб, нилъеца пикру гьабизе ккараб, нагагь ккун батанани, батизе бегьула гьев чиясул. Жинца бицинеги бицинчӀого, жив вугеб бакӀалда, цинги ТӀадегӀанав Аллагьасдаги гьарун, хӀелун, гӀодун. Гьединаб къагӀида жинца тавбу гьабунани гьев чиясул Аллагьас тавбу къабул гьабизе Аллагь хӀадурал руго, диналъул вацал. Нахъе ккунги гьанчи: «Я БетӀергьан Аллагь, дуца дие къуват кьеха, Аллагь». Хасго гӀолохъабаздехунги буго хитӀаб. Цинги гӀолохъаби гурелги, жодор лъимал ругел, лъималазул лъимал ругел чагӀиги руго, диналъул вацал, гьеб къабихӀаб ишалда тӀад. Гьанчи гьеб цо гӀолохъабац бицараб мехалъ, дунго божизе бачӀунароха гьезда. Гьел чагӀазда божизе бачӀунаро, гьаб бакӀалда рихьарилха къадараб, цинги бищун къадараб къагӀидалъ гьеб бакӀалда жодоца гьеб мунагь гьабулеб. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, Аллагьас тавфикъ кьеги, нилъеца гьеб гьабураблъун бугеб мунагьалдасан, гьеб мунагь гьабурал чагӀаца тавбуги гьабун, Аллагьасдаги руссун, хӀелун, гьардон, гьеб къагӀидалъ, цинги гьеб мунагьалдасаги рацӀцӀалъун Аллагьасда цере рахъун чӀезе. Гьединго лъабго тайпа гӀадамалзул бугила, диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагь гьезде къиямасеб къоялъ кӀалъазеги кӀалъаларев, ТӀадегӀанав Аллагь гьезде валагьизегицин валагьуларев, «ولهم عذاب أليم», гьел чагӀазе гучаб жужахӀалъул цӀаги букӀин бугел. Гьеб буго шайхун занин, жинца зина гьабулев кӀудияв чи. Ва гьединго гьереси бицунев хан, ай хӀаким, ва гьединго чӀухӀаралъун бугеб хъизан. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, метер къиямасеб къоялъ нилъеде ТӀадегӀанав Аллагьги валагьизе нилъее бокьанани, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъер мунагьги чурун, рацӀцӀалъун, алжаналъуреги лъугьине бокьанани, гьеб мунагьалдасан тавбу гьабун Аллагьасда русса. Дир нужеде васият буго, дир нужеде хитӀаб буго, дир нужедехун аманат буго, хириял диналъул вацал. Гьанчи кигӀан цо души бугонани, цо 15 секундалъ гьаб зина цогидаб къагӀидалъ, кинаб къагӀидалъ кколебилан абунани, лъабго цӀар тӀамураллъун ругел гӀадамал, жакъа модалда ун буго, хириял диналъул вацал, лъабго цӀар тӀамурал чагӀи доре-анирги хьвадун, щибниги гӀелмуги гьечӀел, щибниги цӀали-къалиги гьечӀел, Къуръан-хӀадисги жододе лъаларел ракъварал жагьилзабазухъги ун, имамас, мисалалъ, нижеца абула гъозде: «Дуца лъабго цӀар тӀамунищ?» «ТӀамуна». «ТӀамулеб мехалъ къасд-ният букӀанищ?» «БукӀана, азарабгоги букӀанила». Гьединан абула гъоз: «ГьечӀоха дуе нухги, гьечӀо дуе, цинги цадахъ гӀумру тӀамизе, нужер лъимал ругонаниги, лъималзул лъимал ругонанин», — абула, цо заманалдасан рагӀуна гъол чагӀи рекъон ругила. Кин гъол рекъолел, киб гъоз нух батулеб? ГьечӀо, диналъул вацал, нух. Лъабго нухалъ цӀар тӀамурал чагӀи ругонани, гьел чагӀазе нух гьечӀо. Гьединаб къокъаб къагӀидалъ абизе ккола нух гьечӀо бугилан абун. Нух буго гъой чӀужугӀадан цогидасеги ун, досги еччан, гъоба гьоркьоб гӀиддаялъул заманги лъугӀун, гьеб мехалъ цӀиса нахъе ячин бегьула. Цингиги, ай гӀиддаялъул заман, лъабго нухалъ чӀужугӀадан яцӀцӀалъараб заман гьоркьоб анани, гьеб мехалъ ячине бегьула гъос. Гьеб мехалъ гьей цогидас, цингиги, душиб гьабурай чӀужугӀадан жинца щибизе ячин кколин абураб цо чӀухӀи бачӀунасда, чӀухӀи бачӀине ккелароан гури, лъабго цӀар тӀамун мехалъ киб букӀараб чӀухӀиги, киб букӀараб дур ццин бахъинги. Ццин бахъун тӀамунаниги букӀуна, хириял диналъул вацал, лъабабго цӀар тӀамунаниги, цо-кӀиго тӀамунаниги цӀар ккола. Ццин бахъун жинца цӀар тӀамунани, мехтун тӀамунаниги ккола. Къасдалдалъун тӀамунаниги ккола. Гьецинги нужеда гьари буго, гьеб цӀар тӀами жиб хӀалалаб бугонаниги, Аллагьасул бищун ццин бахъунеб жо буго гьеб цӀар тӀами. Гьецинги нужеца гӀедегӀуге, чанги чиясда гьадинаб пикру буго, цо-цо гӀадамазул, лъабго цӀар тӀамун гуронани гъой жиндир чӀужу йикӀунари. Цо цӀар тӀами, нужер ратӀалъизе къасд, нужер ният батани, цо цӀар тӀамун те. Ну, кӀиго тӀамун те, лъабго тӀамизе гӀедегӀуге. Лъабго бокьараб мехалъ тӀамизе бегьула, кӀиго бокьараб мехалъ тӀамизе бегьула. Нужеда цадахъго рукӀине ракӀалда батичӀонани, лъабго тӀамун, цинги гьеб гӀедегӀичӀого цо цӀар тӀамун те. Гьеб цинги гьеб гъоб цо цӀар тӀамиги жиндица 3 моцӀ, ай лъабго нухалъ яцӀцӀалъулегӀан заманалъ чӀужу, гъой жинца мун цӀисан тӀад юссинан абунани, яги цадахъ реганани, рос-лъади гъолдалъун цӀисан гъой чӀужу нахъ ячун, кӀиго гъосул жиги запасалъе букӀуна. Яги кӀиго тӀамунани, цо запасалъе букӀуна, амма лъабабго тӀамунани, гъосул чӀужу гъой йикӀунаро, гьагъав Китаялда щвезан ананиги, гьагъав дуниялалъул доб рагӀал батичӀонаниги, гьеб батулеб бакӀалде гьев ананиги, гьесда гьеб цӀар батуларо. Ай, хӀакъикъаталда гьей гьесул чӀужу йикӀунаро. Батанин абун, гьаб бакӀал букӀана дица нужеда абизе бокьараб бакӀал, лъабго цӀарги тӀамун, батанин хижедада нухинги абун, гьел чагӀи цадахъ рекъонани, гьел чагӀи руго зина гьабулел чагӀи. Гьел чагӀи рос-лъади гуро. Гьезул лъимал нагагь гьезие гьарунани, гьелги рукӀуна къватӀулъижал, гьел лъимал. Гьеб нилъеда бичӀчӀине ккола, диналъул вацал. Лъимал ругила, жаниб бачин ккелила. Лъималазул лъимал ругила, гӀагарлъи бугин, амма жаниб бачин кколин абу жо букӀунарила, гьединаб жо. Гьединаб жо букӀунаро шаргӀалда жаниб, нилъ Аллагьасда, ай Аллагьасукьа хӀинкъизе ккеларищ хӀакъикъаталда? Лъабго цӀарги тӀамун, гьанчи гӀагарлъи бугин, амма жаниб бачин кколин абу жо киб буго гьединаб хъван? Кибниги гьечӀо. Гьелцинги гъодинал чагӀи ругонани, нуж ратӀалъизе ккола. РатӀалъичӀонани, нуж зинадухъги рукӀуна. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, Аллагьас киназего нилъее тавфикъ кьеги, гьабураблъун бугеб гьаб вагӀза-насихӀаталда гӀамалги гьабун, жодоца гьеб къабихӀаб мунагь гьабурал чагӀи Аллагьасдеги хӀелун, гьардон, гьеб мунагь чурагилан абун хвезегӀан гьардезе ккола. Гьединго, хириял диналъул вацал, ва ГӀабдулла Ильяс Бахуца мажгиталъе садакъадай цинги бачӀун буго 10 000 гъурущ гӀарац, гьединго цо 3000 гъурущ гӀарац бачӀун буго цо унтарав чиясе дугӀа гьабилан амну, иншалла рахӀман, хасаб дугӀа нилъеца гьезиеги гьабила. Гьединго бакӀалда, какие чурулеб бакӀалда, цебеса цо кӀиго рузман батила, лъим хинабулеб жо лъун буго цо чияс, гъов чиги диде лъачӀо, цинги гьев анчи Аллагьасе гӀололъун лъун бугелъул гъоб, цинги гьеб лъурав чиясеги Аллагьас хъуматанани, нилъеца дугӀа гьабила, Аллагьас киназулго къабул гьабеги. والحمد لله رب العالمين.